Kami rüna le kühümi pü. Yisao le nye khozo kero mu ve kütho so ho. Nye kürüte danu yo. Süsa shiri me Dojo ka pü mu ve chü da küso. Nye ri po do di danu yo. Referee za sika küsü. Ka te kürao le chepa kümere küsü. Nü kübo le referee cho za sika küsü ka te künao le shiri chepa kümere küsü vedo ka mo Group B. No contract za khizü mü. Tüsove zove nio mu mütsi küzo. Yisao le künü küdo na kürüte danu yo. Süsa le rüku khoto küso mu. Tüyi ve ina tro. Nye shiri po kürüte danu yo. Chote ka for Group D. Contract thoza püsü me. Referee cho za sika küsü ka te künao le shiri chepa tümüza küsü Venüzo Dawhuo. Künü ko zo tatho kütü lo he Group B. Referee cho za sika küsü ka te kürao le chepa tümüza küsü Venüzo Dawhuo vede. Ve vo she chero Group A, contract thoza püsü me. Künü kübo le referee cho za sika küsü ka te künao le shiri Venüzo Dawhuo vede, pü point püri ngo de do. Sürai pü Phek area, sükübori mi pü, pü Phek area künü tüo le. Kübon tho künü tiki yo, pü Khuza rüna le kühümi. Ka te kürao le referee za sika küsü. Chepa tümüza küsü Venüzo Dawhuo vede. Nü kübo le ka te künao le shiri chepa tümüza küsü Venüzo Dawhuo vede. Reka mero pü Heja Khuza area wrestling meet le champion tiki yo mu pü le trophy rüna le kühümi pü. Yisao le wrestling to chimu mu püsa to tüsio. Nye ko quarter final thelao künü sü kona kürüte la nu yo. Ka te kürao le referee za sika küsü chepa tümüza u Chakhesang mi CWA reigning champion yo mu poküta tükole NWA Open Tournament le champion tükimi pü. Küsü Venüzo Dawhuo vede, vethade, katü küna tüdü la do. Ocho to chepa tümüza küsü yo, Venüzo Dawhuo. Hünye kütani shiri Thenyizumi rüna le kühümi. Chepa kümüri küsü yo, püpo za Nezohe Dawhuo. Süsa pütütho, chepa tümüza küsü yo, püpo za Late Hüsazo Suro. Küsü Venüzo Dawhuo vede. Tela diri de na referee pono kübüza se pü uko metio mungo dikva di de do. Beki mi po beki hüsa ko dana ko munu puche thodo chobade. Charisami Thomudo, Charisami Thomudo. Number kaka tho kaki o, Venüzo Dawhuo. Venüzo Dawhuo, pü Thenyizumi. Charisami Thomudo ko dole number kaka o, kaki o, number pü, kaki o. Kumnu pü müzave.